Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көтлҗәхнь Эрнҗәнә Светлана. ВДНХ-н 75-гч павильонд секгдсн Хальмг Таңһчин экспозиц «Әрәсә» гидг нарт-делкән форум-һәәхүлд орлцҗах кесг гиичнриг байртаһар тосчана. Теегин таңһчин байн болн өвәрц сойлыг үзүлҗәх ке сәәхн болн үзмҗтә һәәхүл күн болһна зүрк авлв. Күн болһнд энд олн зүсн соньн тоот бәәнә. Сергмҗтә болн өвәрц әңг белдгдв. Хальмг хуучн тод бичгин туск булң олн әмтн дунд ик соньмсулт болв. Гиичнр өвәрц цаһан толһалла таньлдҗ, хальмг келәр бичҗ үзв. Төвдин эмч һәәхүлд орлцачнрт эрүл-мендин халхар сүв-селвг өгч, Хальмгт олзлдг эмнлһнә өвәрц эв-арһсин тускар хувалцснь гиичнриг бас соньмсулв. Теегин таңһчин экспозицд олн күн ирҗ, энд үзсн тоотын тускар ухан-тоолврарн хувалцна. Ростовск областин Кутейниковская станицд Төрскән харсгч Алдр дәәнд әмнәсн хаһцсн Хальмг района улсин санлд нерәдгдсн мемориалын ясвр төгсв. Баатрмудын тоод 800 күүнә нерн бәәнә. Тер тоод немшнрәс Төрскн һазран сулдхар боссн, энд бәәршлҗ йовсн хальмг хазгуд. Әмтнә ниицлтин өдрин өмн өргнд Хальмгин делегац элгн-садн болн үүрмүдин кезәнә бәәсн һазрт ирв. Цааранднь энүнә тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Эльза Бурбеджалова эгчтәһән Хальмг Таңһчин делегацин ханьд эцкиннь үй ах Черкес Бурбеджаловин санл тевчхәр Кутейниковская станицд ирв. Төрскән харсгч Алдр дәәнә өмн эн зөв-йос харлһна органмудт көдлҗ йовсмн. 110-гч онц хальмг мөрнә дивиз бүрдәлһн эклхлә, эн эврә сән дурар терүнә ханьд орв. Келхд, эндр станицд иим өрк-бүлмүдин тууҗ олн бәәнә. Төрскән харсгч Алдр дәәнд әмнәсн хаһцсн Хальмг районд төрҗ һарсн улсин санлд углҗ тәвгдсн мемориал 800 һар хальмг хазгин нерд бичәтә. Эдн цуһар Төрскн һазран немшнрәс сулдхар боссмн. Ясврин хөөн мемориалыг секлһнә керг-үүлдврт таңһчин кесг районудас әмтн ирв. Мемориал секлһн өвкнрин санл хадһллһн болн хам-хоша бәәдг Хальмгин болн Ростовск областин хоорнд залһлда батрулһна кергт ик чинр зүүҗәнә гиҗ цуһар эдн нег дууһарн темдглв. Олн әмтнә ниицлтин өдрин өмн өргнд Хальмгин делегац хам-хоша бәәдг Ростовск областьд одсн орта. Терүнә ханьд күндтә гиич Хальмг Таңһчин Улсин Хуралын Парламентин ахлач Артём Михайлов бәәнә. Кутейниковскд мана делегациг станицин бәәрн улс, Теңгә цергин, Ростовск областин Зимовниковск района администрацин элчнр тосв. Хальмг хазгудын көрәлңгүдин одмн Чимид Джангаевин келсәр, бумбин ясвр келһн таңһчин хазгудын көрәлңгүдин медәтнрин түрүн даалһвр билә. Эндр эн даалһвр күцәгдв. Санлын мемориалын ясвр келһнд Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков, Зимовниковский района администрац, шишлң цергә керг-үүлдврт орлцҗах одмна үүрмүд дөңгән күргв. Ясврин хөөн бумбиг секгдсн дару Хальмгин болн Ростовск областин улс концертд орлцҗ чадв. Терүнә йовудт хойр региона артистнр билг-эрдмән үзүлв. Станицин бәәрн улсин келсәр, Хальмг Таңһчас гиичнр нааран дару-дарунь ирнә. Эннь хойр регион хоорнд иньгллтин залһлда батрулһнд туслна. Кутейниковская станицин әмтн болхла, Элстүр бас кесг дәкҗ йовҗ, Теегин таңһчин хотл балһсна сәәхн һазр һәәхнә. Аҗин Светлана, Тихона Чингис, Улшин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ, Ростовск область. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Церн Балзановин нертә боксар цуг Әрәсән 16-гч марһан төгсв. Турнирт Әрәсән 19 регионас, тер тоод Донецк болн Луганск улсин республикәс ирсн 100 һар көвүд орлцв. Балзановин нертә боксин школын һардач Хонгор Брюгидиковин келсәр, иим марһас бөкчнрин шин үй сурһҗ белдлһнд ик чинр зүүнә. Әрәсән Федерацин спортын болн физическ сойлын ачта көдләч Церн Балзановиг цуг мана орн-нутг сәәнәр меднә. Энүнә санл мөңк үлдв. Энүнә сурһульчнр алдр багшан бүләнәр тодлна. Москва балһснд «Җаңһриад» гидг спортивн болн сойлын керг-үүлдвр болв. Хальмг һазра улс авъяст тохрсн спортивн дөрлдәнд харһв. Бөк бәрлдән, шатр, саадгар халһн, шаһа наадлһн болн арһмҗ хайлһн. Келн улсин спортын марһан хальмг улсин цааҗла харһулгдсн 80 җилин һашута өөнд нерәдгдв гиҗ темдглх кергтә. Тер мет «Җаңһриадт» футболар, волейболар, ширә деерән наадг теннисәр болн нань чигн марһан болв. Амрлһна өдрәр болсн марһанд орлцхар кесгнь өрк-бүләрн ирв. Теднә төлә «Эцк, эк болн би — спортивн өрк-бүл» гидг марһан бүрдәгдв. «Җаңһриадын» бүрдәһәчнрин келсәр, эн марһан Москва балһснд бәәдг хальмг һазра улсиг ниилүлх күсл зүүнә. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.